नमस्कार दोस्तों, अबू तिसिंग बु आयुमे तना नेन देख तो सही Ho Munda Motivation channel रे struggle। या हाँ, struggle। Struggle मेनकेरे दो मेहनत, मिडो परिश्रम। अबू जीवन रे एसपुरे struggle हुजूतने। एन struggle, एन मेहनत का पुरे केरे चुइलेओ जीवन रिया रासा का नामो। एंदो अबू जीवन रिया रासा बु नामे लागिन, अबू जीवन रे इनका बु struggle या, इनका बु मेहनत या ची नेलतान को ओकोनी काजितेनी अमा द्वारा अमलो ते जानाओ का होबा दायुआ मेंते एन हो जेकड़े चुमका ओरंगा लिका। जीवन रिया struggle हुरा रे जानुम लिका अबू हो समाज रे हो को एसपुरे ते मेना कुआ। ओकोय जदी ओकन हुरा ते निजर कष्ट केते निजरा बुगिन लागिन पाइटी इतने एंदो, एन हो केसे लागिन एसपुरे हो को हुरा कुटी कुटी ते को तिंगु हुंडिये केनुआ, चिलिके नेन हो बु केसेडीये, नेन हो बु बोंदोये मेंते। मेंदो एन केसेतान हो को, struggle हुरा रे बाधा बाई तेन हो को, इनको का खातिर के कहते निजे निजर लक्ष्य रे बु बिटाए जंग अनवरत परिश्रम, अनवरत मेहनत रे बु ताइने। हुरा रे सेंता रे हुरा कुटी रे बाकु जानुम लिका एनमान हो को को ओर दारोमा, केसेडा को, काजी काराबा को। मेंदो एन हो को एन काजी का आयुम केनोते अबू अबू मन ओंडो उड़ू एन लक्ष्य रेगे बु रिके के। जदी ओकोय तेरे तना दिरी अबू हुरा केसे लागिन, एन दिरी हलांग केते जदी निजे ताइन तिया लागिन मिडो उआम बाई दाइडे, एंदो अमा हुरा रे अमा लक्ष्य रे बिटाओ लागिन पुरे काम कष्ट हुआ। ओकोय केसेद मेतना दारू गांडी केते, एंदो एनेन दारू मित्ते केते जदी सेडीम बाई दाइतने, एंदो अम मिडो अमा लक्ष्य रे बिटाए लागिन पुरे काम कष्ट हुआ। चिना रिया ची, उटेणी काम राकाबा काना जंग गोडाणी का बिटावा। उटेणीम राकाब इनांगा गोडाणी दोम गुडुए, इंडिनांग सुविधा तेम सेनिया। जीवन रे कष्ट रिया हुरा पारोम ले इनांग रासा रिया हुरा बिटावा। इना मेंते जुड़ी को, हातु दिसुम कोरे एसपुरे काजितेन दारोम तान हो को मेना कुआ, मेंदो अकुआ काजी को का आयुम केनोते, अकुआ चाका रे का चाकाट केनाते, अबू अबू हुरा रे जोरदार बु सेना का, अबू लक्ष्य काबू पूर्ण का जंग काबू तिंगुने। अबू एन मुसिंग जंग काबू तिंगुने, ओकन मुसिंग जंग अबू लक्ष्य का पूर्णा काना। निर निर ते सेनो रे लागा, तिंगुन रेदो गागाड़िये। मेंदो time हिसाब नेल केते एन हिसाब ते बु सेनिया। जदी नेन काजी बु समझाव तना, अबू नेन काजी बु सारियो तना, एंदो नेन काजी समझाव लागिन, निकान जगर आयुमे लागिन अबू channel subscribe केते बु रिके के। ओंडो पुरे गागाड़ी केते नेन video का जिलिंग केते अबू निंते रेगे बु रिकेया। ओंडो मिडो video रे ओंडो मिसे बु नापामुरे।